Semsinte na vek un nitak pha. Tuni takin a number systems nuai a topic tuamtuam en suk ding a. Number systems a kigen khak chiangin a real numbers kichi a om a. Real numbers nuai a rational leh irrational numbers kinei suan ahi. Rational number kichite bang hiam i chih leh number khat peuh denominator leh numerator nei dia kikoih thei. Maw, huai chiang a a denominator pen kha zero hilou di. Huai omzia chu fraction a kikoih thei chihna hi. For example a, P by Q, huai chiang a, hiai Q pen, a denominator lam pen kha zero toh kim theilou di. Huai chiangin a, a kigen tangpi kei a, rational number hi chih na prove dek chiang a kha, P toh Q kha, P toh Q i chih kha, coprime. That means one, factor one common a nei khawm di uh. Huai lou kha nei khawm theilou maw. Huai dan a a kirepresent theite kha rational numbers ahi. Huai ban in a irrational number i chih chiangin a hiai toh kilabel chet ahi. Integer i chih a poimoh nawn mahmah hi a, integer i chih chiangin a whole number a tel kha tengteng. Omzia tak tuh positive number teng leh tel kha di, negative number teng leh tel kha di, huai chiang a zero leh tel kha di. Huaiziak a number line a kigelh thei peuhmah chi lechin, hiai zero om dia, hiai lam a na gelh chiang a kha, hiai lak teng a one, two, number line na gelh chiang a i chih kigelh maw. Huaiziak a hiai lamte kha positive hi'n chin, na veilam a ahih chiang a na gelh chiang a kha minus one, minus two chia na gelh ahi a. Huaiziak a integer i chihte kha number line a kirepresent, positive number te leh tel kha di, negative number te leh tel kha di, huai chiang a zero mahmah leh tel kha di. Hiai teng kha integer kichi ahi. Huai chiang a na theih gige di uh kha, integer kichi a kha positive toh negative kha infinite, that means kisim senglou om ahi. Whole number i chih chiangin kha, then number line i draw a, hiai a laitak a zero i koih a. Whole number i chih chiang kha, hiai zero apat a positive tengteng kha whole numbers a kisim ahi. Huchi leh chu one, two, three, huai chiang a four pai pai di maw, sim senglou tan. Hilele negative lampang tel khalou di hi chih kha na theih gige di uh ahi. Whole numbers a kha there are no negative. A ban a i pai dia, natural number i chih chiang a, then a zero a i la a, huai chiang a one i nei a, huai chiangin a two, huai chiang a three. Natural number a kha hiai zero kitel kha sak lou di, himahleh one apat a pai pai di, sim senglou tan maw. Huai a then a toh kibang mah kha negative number kha omlou ahi natural numbers a. A ban a i pai nawn dia, prime number kichite bang hiam i chih leh kha, prime number i chih factor nih chauh neite genna hi. Tehkhinna dingin a two bang hileh, two a divide thei bangzah om a leh, two a divide thei kha, one in leh divide thei, one two are two ahihleh zero. Huchi leh chu two amah leh amah leh kidivide thei chiang a, two into one is two, then you get zero. Huaiziak a number a divide thei nih chauh chauh neite kha prime number kichi hi. Tehkhinna dingin a seven bang lat ta zenzen lehang, seven kha a divide thei number bangzah om a i chih leh, one seven are seven. Huchi leh zero. Number dang a divide thei om sun chu seven one is seven ahihna maw. Huaiziak a prime number i chihte bang hiam i chih leh, one toh a number pen mah factor a neite kha prime number ahi. Huai kha theih gige ding. Tua ban a composite number i chih chiangin a, then a pen toh kikoh kal gige ahi a. Composite number i chih chiangin a factor a divide thei thum leh li lam neite genna hi. Composite number i chih chiangin a number khat peuh amah a divide thei nih i val neite genna hi. Tehkhinna dingin a hiai kha, one in a divide thei a, one four are four. Huchi leh chu four in leh divide thei, one in leh divide thei chihna hi ta. Huai ban a two in leh divide thei zel eive four kha. Two twos are four. Huaiziak a hiai hichibang a factor khat, nih, thum, nih val nei peuhmah kha composite number kichi ahi. A ban a i pai nawn ding a, coprime kichite bang ahia i chih leh, coprime kichite kha number a tuam tuak, hilele a factor uh a kibang khat chauh chauh om, huai leh one hi sese di. Maw, huaiziak a numbers that have no common factors other than one. One chih louh a factor uh kibang kha omlou himhim di. En le chin a, eight toh 15 en le hang. Eight ahih chiangin a, two fours are eight. Hiai kha two twos are four, and then you have two into one is two. 15 en nawn le chin, three fives are 15, and then five into one is five. Huchi leh en le chin, hiai a one chih louh kha a kibang kha omlou hi ve maw le. Huaiziak a hichibang a number kibang lou nih common factor a nei uh one chauh ahih chiang a kha coprime kichi hi. Hiai kha na chiamteh gige di uh a ziak a, prove that root seven is irrational ahihkeileh prove that root five is irrational, prove that root over 13 is irrational chih khong, huaite i solve chiang a kha kizang ahih ziak a kha na theih gige a poimoh. Tekhenna ding a, coprime number kha seven leh 11 bang la le uh chin leh, tua dan mah one chih louh a number a kikop uh, a factor a kikop uh kha omlou ding ahi. Highest common factor, hiai a kha highest i chih chiang a kha a sang pen, common i chih chiang a kha a neih kop uh. Huai ban a factor i chih chiangin a, a number a divide theitu genna hi a. Highest common factor i chih chiangin a, number nih hiam ahihkeileh a sang a tamzaw hiam a divide khawm thei genna hi. Tekhenna ding a hiai en le hang, 24 toh 60. 24 ahih chiangin a, two in a divide le hang, two one is two, two twos are four, and then two six are 12, two threes are six. Huaiziak a two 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 three, two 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 three. Hiai kigelh khe zel ahi a factor hi chiang maw. Huai chiang a 60 leh tua bang main, hiai dan main na hih le uh chin kha two two three five mu di. Huai chiang a highest common factor toh LCM, HCF toh LCM a theikhen lou tampi om a. HCF ahih chiang a kha a kop a kop a kila hi. A kibangte kop khat chiat. English a pairs kichi maw. Huaiziak a pair khat chiat kila in chin, hiai tegel bang leh a kikim, a kibang ahih ziak a kha kop khat kila in hiai khat a kigelh. Hiai tegel leh kop khat kila in hiai khat a kigelh. Hiai tegel leh kop khat kila in hiai khat a kigelh. Huchi hiai teng thum non multiply chiang a kha two twos are four. Four into three is 12. Huai dan a kha HCF uh kha 12 ahi kichi zel. Huaiziak a highest common factor a kigen peuhmah leh hiai dan a na va solve di uh ahi. Tua ban in a LCM, LCM kha tamtak in i theikhial gige a. LCM full form bang ahia i chih chiang a lowest common factor khong hon chi uh. Hiai a M in kha multiple genna ahi chih i na thei di uh. Huaiziak a LCM bang chihna i chih leh lowest common multiple. Bangziak a multiple kichi sese hiam i chih leh, lowest i chih chiang a a niam pen, common i chih chiang a a neih kop uh. Multiple i chih chiang a kha a divide thei, a divide khawm thei uh a neu pen pen genna hi ve. Huaiziak a lowest common multiple i chih chiang a bang ahia i chih leh, the smallest multiple that is common multiple of two or more numbers. Tuna hiai en le hang, 10, 8, 20. Hiai tengteng factors of 10 bang ahia leh, 10 a en le uh chin. Factors of 10 ahih chiang a kha two fives are 10, five one is five. 18 bang ahia leh, 18 ahih chiang a kha two nine are 18. Hiai bang three threes are nine. Huai chiangin a en le uh chin. 20 ahih chiang a kha 20. Two 10 are 20. Two five are 10. And then five into one is five. LCM toh HCF a kibatlouhna kha LCM ahih chiang a a pair pair a kila khe masa ve. En le uh chin hiai two om a, hiai two om a, hiai two om. Hiai lak teng a khatvei kila khe ta chu. Huchi leh, hiai in two nei nawnlou, hiai in two nei nawnlou, hiai in nei lai. Huaiziak a hiai lak teng a a neih kop louh pen uh leh khat a va kigelh thou. Tuna three en le chin, hiai in neilou, hiai in khat nei, hiai in neilou zel. Huaiziak a khat, hiai lak teng a khat val lai. Three, huaiziak a khatvei va gelh nawn zel di. Huai chiang a five, hiai in neilou, hiai tegel in nei kop, huaiziak a nei kop pen uh khatvei va gelh nawn di. Two twos are four, four threes are 12, 12 three are 36, 36 into five are 180. Huaiziak a LCM a kizong chiang a kha, a pair a neih kop, a kop a neih ngeingei leh khatvei va kigelh. A neih kim kei ngeingei leh khatvei kigelh thou, maw. Huaiziak a a neih kim leh a neih kimlouh thu in thu poilou, a vek a na va gelh kha na chihna hi. A pair a omte leh khat a chiamteh di, pair neilou ahih leh, a pair neilou pen, a bang khai pen na va gelh thouthou di.